Good, no, the ball got played. Jackson with a follow-up. Gonzalez for 2. Harvey Davis for 2. With the basket for 2. Quarter. Brock Jackson for 2. Jackson again. Jackson with a hoop with a pass from Charles Jones. On fire, Dwight New. John Morris answers with a three ball from the top of the key. That's the ball.